Gvray Gvsvng mungdv̀n nø kadvgvp tuq daq we svng Fariserií røtò ke Yesuí vtá nò nø, Gvray Gvsvng mungdv̀n nø vnèí yv́ngshì dø tuq daq we mèí, vrá vsvngí èyv̀ngnøng yayv́ng mèí ni kulà kuyv́ng wa nø gø mvshø̀n rá pàwàlá wà ni èyv̀ngnøng Gvray Gvsvng mungdv̀n nø namaq dvhøq taq ni v̄le wa nø Yesuí shø̀n ò mungkà. Luka lèga dvcé shvngøt tut vnícé zì kèní vnícé pungàcé yv̀ng nø mà dvni rø dø we dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray Gvsvng mungdv̀n wa we rvtø̀ taq Juda vsvng rì nvng ya Fariseri í angmaqí dvdvmò lòng nø ya vsvng kokv́m pè upò mungdv̀n dø angmaqí dvdvmò tvrà v̄le. Angmaqí nø kadø dvdvmò nø kokv́m yapè nø angí upò rvtø̀ taq nø mungzøl taqkèní dvshà mvhøt shvngpè kaq shvmv́ng nø mungzøl taqkèní upò kokv́m pè í daqe wa nø wedø dvdvmò lòng nøngmaq jumleka taqkèní gø shà lúnshì we tvrà íe. Inìgø jø̀ngjǿng Gvray Gvsvng mungdv̀n nø yarvgaq vsvng rí upò dø yarvgaq mungdv̀n dø mèí nø pvlacè mungdv̀n Gvray ó mungzøl taqkèní zúnshì we mvrà mvvl we dvshà mvhøt shvngbe shvmv́ngv́m we mungzøl mungdv̀n pvlacè mungdv̀n í kaq Gvrayí upò mungdv̀n í mekà shà lúnshì we tvrà íe. Inìnø Gvray Gvsvng mungdv̀n wa we rvtø̀ taq Gvray ang vdè kaq shø̀n ò lòng gø íe. Pàwàlá wà ni nø jumleka kàgvp angli dvgvp kàgvp angli rvtø̀ taq inìgø nøngmaq yv̀ng we rvtø̀ taq Gvray kaq heaven mungdv̀n muqlàng mungdv̀n wa nø dvtan ò lòng gø v̄le. The kingdom of God wa nø Gvray kaq wedø dvtan ò lòng gø v̄le íe. Inìnø ya Gvray Gvsvng mungdv̀n wa we kà nø Yesu ang vdè kaq gø dvtan ò lòng gø íe. Wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yesu vkàngpè chutchv́ngpè angmaq dvhøq yv́ng v̄l we lòng nø Gvray Gvsvng mungdv̀n angmaq dvhøq yv́ng v̄l we mekaq tuq rá we mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedvt nø Yesu kaq lónò svng Yesu kaq kv́mò svng angó mungkà kaq lónò svng angó mungkà kaq zúnshì we vsvng ni nø Gvray Gvsvng mungdv̀n mungzøl vl we mungdv̀n zúnshì we mungdv̀n kaq nøngmaq lónò tvrà íe. Wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsømsì yv́ng nø Gvray Gvsvng mungdv̀n nø mungzøl nvng upò pvlacè mungdv̀n í wedø tiqdvchá shvngø̀mré gǿ vrv̀m yv́ng gø mungzøl nvng upò mungdv̀n mungzøl vl we shvngø̀mré ílv́m dvpvt gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vdè shvngø̀mré yv́ng vdè kv́mnøt taqkèní Gvray kaq noqshì we taqkèní mungzøl nvng v̄le noqshì we shvngø̀mré íe wa inìnø Gvray Gvsvng mungdv̀n gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsømsì yv́ng nø Yesuí lv̀mboqrì kaq kadø shø̀n ò ma wa nø wedvgvp nø èyv̀ngnøng namaq svng èyv̀ngnøng kayv́ng ya yalà yayv́ng wa nø vsvng í èvlnøng nø mèbúngshìnøng ni cv̄n gø mècv̄nnøng wa nø Yesuí lv̀mboqrì kaq shvngøt ò tvrà gø v̄le. Vdè shvngø̀mré taqkèní leshì nø dvgá shvngø̀mré yv́ng kuyv́ng nø Gvray Gvsvng mungdv̀n íe angmaq nø téwa shvlae wa nø wedø leshì nø wedø nøngmaq ó kv́mnøt tvrà kaq shvmv́nglv́m dvpvt mèí wa kà íe. Vdè shvngø̀mré yv́ng vl dø vdè ó kv́mnøt tvrà yv́ng Gvray kaq jø̀ngjǿng Yesu nvng vrá vkàngpè Gvray nvng nøngmaq zúnshì we tvrà vdè kv́mnøt kaq jø̀ngjǿng zúnshì we tvrà nvng kadvgvp inìgø dvtøpshì nø zúnshì we tvrà nø Gvray Gvsvng mungdv̀n kaq tuqe vyv́ng tuqe kuyv́ng í daqe wa we rvtø̀ taq shvrerv́m rvtø̀ taq nøngmaq nø kadvgvp inìgø shvrerv́m tvrà màvl. Kadvgvp inìgø mungzøl taqkèní nøt nvrø̀m yv́ng mungzøl taqkèní vkàngpè svng vtó noqò Yesu nvng vrá zúnshìe angó mungkà nvng zúnshì í dì nø shvrerv́m tvrà kapà gø màvl. Búngshì nø gá kaq dílv́m tvrà màvl. Wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà vdè kv́mnøt tvrà yv́ng nøt nvrø̀m nònggø̀n kùngà shvngbe taqkèní Gvray kaq kv́mshìlv́m dvpvt íe. Wa mekaq dvdvm lúnshà íe shvngbe kaq wa